Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Тҟәарчал ақалақь иаҭаауа атуристцәа иааубаратәы рхыԥхьаӡара иацлеит. Дара еиуеиԥшым аҭыԥ ԥшӡарақәа ирҭаауеит, аха еиҳарак хырхарҭас ирымоу Аҟармара аҳабла ауп. Араҟа убла хызкуа аҭыԥқәа рацәоуп. Уахь ԥынгылада ахалара аруадаҩуан амҩа аҭагылазаашьа. Уи амашьынақәа занымсуа аҟынӡа ибжьысхьан. Шықәсык аԥхьа, 15 километр инарзынаԥшуа, амҩаду акаҭран ақәҵаразы аусурақәа хацыркын. Уи алыршан аинвестпрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны. Аусурақәа ирзоужьын 200 миллион мааҭ инареиҳаны. Аргылаҩцәа ирҳәоит араҟа амҩа аҟаҵара шуадаҩу, убри азы ишадхалаз, аха иахьазы акаҭран ақәҵаразы аусурақәа рыбжеиҳарак нагӡоуп, рҳәоит дара. Общая площадь асфальтирования составила более 92 тысяч квадратных метров. Стоимость, значит, данного объекта 219 миллионов рублей. На данный момент выполнено порядка 70% из общего объёма. Предусмотрен, значит, асфальт толщиной 9 сантиметров в два слоя. То есть первый слой 5 сантиметров, второй слой 4 сантиметра. Это позволит сделать дорогу более гладкой. Очень сложный горный рельеф. Это обрывы, это грунт слабый. Приходилось устраивать подпорные конструкции, менять грунт, обсыпать это всё. Основные работы, которые составляли сложность, уже пройдены. Теперь осталось только закатать всё асфальтом. Жәаҳәарада, араҟа иҟоуп аамҭа ахьухугаша еиуеиԥшым акрыфарҭақәа, урҭ рҿы аус зуа ирҳәон шықәсык аԥхьа уахь анеира аамҭа рцәагозгьы, амҩа аҟаҵара иалагеижьҭеи рус шыманшәалахаз. Ақалақь ауааԥсыра рзы акраҵанакуеит уи аҿиара. Ҳахьынхо ҳалымҵӡакәа аусурҭатә ҭыԥқәа ахьыҟоу акраҵанакуеит ҳәа азгәарҭон дара. Атуристцәа ракәзар, ирҳәон аԥсабара аԥшӡара ишыхнахыз. Настроение очень хорошее, будет вторая Рица, здорово. Лет через 10 будет вообще бомба. Дай бог, чтобы развивали курорт, люди приезжали, отдыхали, все с удовольствием. Тҟәарчал ақалақь Аҟармара аҳаблаҿы акаҭран ақәҵаразы аусурақәа хдыркәшараны иҟоуп шьҭа арамзазы. Фатима Гергиаԥҳа, Сергеи Қаџьаиа, Аԥсуа телехәаԥшра.